Chakhesang District Council nama kha chata, Biri nata Liana ta na khih cha la ta, Bethania ta na khih cha la ta, Biri nata a vaw hmia khai ta ta, Chennai volleyball final match kha, Pazava a châ ta kha, ma ta Pazava, Chakhesang ha hi. Kha chata, kha chata, vai me, thôhna, no, kona, cha, koi cha, ta, kha cha, ro, ki, cha, bi, la, hi, le, o, ho, cha, mpachip le, hi ta, me, li, nu, ha, ne, ba, nu, cha, li, ta, mpachip le, va, vai, hi, a chata, lei ru le hi a bi te. Lei chaw ve tao ta. Te kha cha, bo ve ti ka ha la bi la le ta long bi. Bo ve ta me tu nu tao. Bi bo ka me ta tu ve ni nge chin ka chan ki chin na zao. Na me. Zopi ki ta ti la, Zopi va pu la. Ami Israel thôhna va MSO po, ku sa nung ta, ku kin ta, ku pangawna va, ama ma le ta. MSO, situ va, ama nu po no za ta, ama khi khi na va, ama sai hi na va ru na nga sa va. Na pati sa ta, ama nei ta. Ama di sai va Zisu Krista mei ta, pati pali ru va tlu khu ta, along di va ha me te. Ani nin ta daihti, ama ti o va ta, da nu zao ne ti ta, daihti pha va, ne ti tu va, ama ka zi mi sa sa zon ta ta zon ta ri thai ta o chani lo so. Amen. Ama he, a vo lo nga san ta. Ani nin daihti he ni. Ma, pa pa ta ni ni, ta ni ni he. Ma ta ti ti. Nga ta ka lo va lo ko la he. Ami, internet, i ang ko sa, sa ka ya ta ka. Zo ti ka, ang ta ni ka ang ta ni le ta, ma ko ti ta ni ko, wa ko ta ni la. Arung na ko ta. Ene, ko no va ta yo va. Mawhrei ti a vaw tu ni ti ta, ama Israel vaw pata hi a rei lo ti ni ta la tawh ta vaw ta dai ta. Ni hre tu hre tu rai ta, ti lo ta, ti ni ti ni ta, ama hma ti ta ma, rei lo ko ta, ta va ta ti ta daihti tu va daihti ni ta va, ta vaw ta rei ta, ene tu, ni ko no la ta lo ti, vaw ta tu ni ni vaw ta. Ani he, a pali pasa zao vaw ta, kawta. Pai lo ni zao vaw ta, kawta. Zala ta ti zao vaw kawta, zala ti ta, a kawta ti. Pun pun kawta, kawta vaw ri ti a ti ta. Kawta ta, ta vaw ri va vaw ta ti hala. Ki zao ta, a ta sa, kawta za, kawta, a ra, kawta za, pon a ta, ta hi, ta hi kawta. Chhilei ta VC no Paul no za, nata NPP za, NSA za, surai vaw ta ra hela, Independence Day za, surai vaw ta la, allow na va, pollution na va, vaw me ta va ta. Tala ta ha la he, NSA no za ta, a ma te, a vaw ma he ta, tala ta. He NSA no he vaw pa te, pli he, pli ru me te ta, pa ta i da. Sâ ta ta ka za a pa ho ta ma, tha za a pa ho ta ma he, ang ho tu ta he, ta ta pa sa i da. Sa le ta. Pakha ta a vaw do pazao bie hih la. Mawlynava Pate Tepu ke ba be tha ting ya cha le. Khizaw pasa riethei rairu zydua cha to aw pa ta. No chi to pi pa ta. Riethei rairu na chi na nau na nau pa hu pi si pa hi pa ta. MS Masala na cha. An bi ku cha. Palih ngâ bo hi, ngâ bo hi ta, MSO no zo ta, a thi ta li bu zo, ma ni a thi chi ta, a thi ta li bu zo, ma ni pa ni lu zo, u bo pa cha, di bu cha, a tha ta cha lo ta, palih a hi zo, a ma ba sa lo zo, Daihti na bang ha te se rua lia ta, MSO branch Mawhrei ma ta, zana bi ma cha ha. He, khizaw, ma ni na ni ta, sana, chi ta rai ta, a cha ri na liana ta, lo khu, bia sa ri cha nata, chô ki ta khiahma, eima cha rai hai, eima ta nata, na te kwa. Thei dao ta thei bie. Thei dao ta thei bie. Hâ ma mei, mei thôh na ma na ni bi la. Bie. Ngâ. Bâ bâ so tu bie. Ngâ. Chai. Bie ngâ chai. Ngâ ta ko mo bo bo ro e. Account number 8731092315. Hawla ta ami.